Taqeh jalb'anaj. Aweht'alim naak aha' wilik taqeh i jalb'anaj pan Poqomchi'? Mi la' ma' chih, ayu' naqatijem, naqaq'orik chi riij ruch'uhqal i jalb'anaj. Pan qaq'orb'al Poqomchi' wilik waqiib' ch'uq chi jalb'anaj. Re' wili taqeh: jalb'anaj reh wii', jalb'anaj reh ye'aab', jalb'anaj reh jumehq'iil, jalb'anaj reh k'ihaal, jalb'anaj reh pahqaal oon kapew-b'al, jalb'anaj reh toxlaniil. Qilow ju'jun noq rehtalil ruch'uhqal i jalb'anaj. Jalb'anaj reh wii': jumehq'iil, je' nka'yik, kow, q'uun, je' re', je' re' ruwii', xtil kow. Jalb'anaj reh ye'aab': ayu', wulu', ar, kowulu', najt, taxaaj, ko ayu'. Jalb'anaj reh jumehq'iil: eew, wahq'eq, chaq'ab', yu'naak, kab'iij, kore', ixq'eq. Jalb'anaj reh k'ihaal: k'ih, majnik', juntz'ip, xtil k'ih, q'e' k'isiin, nech' tii, q'e' k'ih, xik'ik naah, yohb'al wach. Jalb'anaj reh pahqaal oon kapew-b'al: je' oon, mije', b'ila', ruq'iij, je' naak, je' oq, je' ta wo'. Jalb'anaj reh toxlaniil: kib'ejeer, oxijeer, wuqub'ixeer, jinab'iir, kiib' ab'iir, ixib' ab'iir, hoob' ab'iir. Qatijej taq tz'ihb' eh ilhujinik pan Poqomchi' q'orb'al. Qojq'oroq pan Poqomchi'.